Hello, wake wata. Nĩtawa Sami wa Mũlinge, nĩ na nzaũ ya wĩa mĩtambonĩ ya Mbaitũ nthĩnĩ wa Nĩ Kyaũ Kĩũtetya Ngũkũ. Twĩneena naũ? Na Mwende. Mwende. Wĩ Mombasa? Okay, Mwende, twongele wasya vanini na ũyola wasya wa kameme. Nĩ kana wĩthĩe nĩtwakwatĩanĩa nesa. Mwende, thĩna nĩ mwaũ? Thĩna wakwa ĩ, 2019, nĩnookie nakomana na jamaa. Na twatwana. Twana ĩ 2019, twakomanie mwei wa mũonza. Ĩĩ. Na by the end of mwei ũsu wa mũonza twaĩ twatwanie. Ĩĩ. Nũndũ twakomanie o lelũnĩ na osa namba yakwa. Ĩĩ. Na kyumwa kĩla kyatĩĩa ngũa anũke Mombasa, ekalaa o Mombasa. Ekalaa o Mombasa. Ĩĩ. Nĩnookie twekalanga o nake. Nũndũ no naendaa kĩvalũanĩ. Mwezi ũmwe nauma kĩvalũanĩ, nĩw'o nookie nethĩa ombanĩsye mĩio ya nyũmba. Ambĩa enda nĩnũke ngekale mũsyĩ. Ambĩa twĩnũka o nake, na we aisyoka o kũu akomantha nyũmba ĩngĩ, na ayũka wĩanĩ. Na nĩneetĩkĩlile nũndũ ndendaa ngewa mbingĩ, na nĩvo nathambaa neekĩa ngũa ngalĩ ĩla yokĩte ũkua mĩio, tũkua twenũka kwoo nĩ Kĩlungu. Kwoo nĩ Kĩlungu, aha. Ĩĩ. Ĩla twenũkie, nĩnekalile kũu mpaka 2023 natetheka na mwana. Ĩĩ. Na yu kana kakwa ka kelĩ nũndũ andwaĩte na mwana. Ĩĩ. Na wethĩa ona before vu kwĩ ĩtina tũnakusanasya mũno, ũkethĩa ona vaa mũsyĩ, ala ndĩtavya naĩ nĩ inyake. Ĩĩ. Aimbĩa mũndũũme ũndalũmasya iveti aĩ na kĩveti kĩngĩ na akĩlũngya mana. Nĩ inyake akekala endavya naĩ wĩthĩa naimbĩa nyũmba ĩsu ti yakwa, kĩveti kĩla kyalũngilw'e kĩkenũka. Ĩĩ, ngomĩĩsya o maũndũ angĩ, natavya mũthee woo ngamwĩa tondũ nĩawona ũkavw'a vandũ ndĩvakoma syoki. Na ũmantha o kĩtheka ũkakĩa syana. Ĩĩ. Ambĩa we ndesa kũũa kĩtheka kwoo kwĩ kĩtheka na ndesa kwaka vandũ vangĩ. Tuo tũnekalile 2024. Ĩĩ. January. Ĩĩ. Na yenye wethĩa nĩwambonya mathera, wethĩa nye navika mwĩso. Mũndũ ndatũmaa kĩndũ, aya, aende na ũlevi, saa ingĩ ndĩkũna simũ ainenga kangĩ. Nĩnenũka kwitũ. Ĩĩ. Nĩnenũka kwitũ, na ndiĩ na ndombi yakwa nethi yaĩw'a, naĩ namantha o ivalũa, ngaenda o ivalũanĩ kwakya. Nĩkoya wio vala ve syana, tondũ kana kaa kamwe kaĩ o kanini. Tuomba nĩ wĩanĩ nĩwookie, aumanga inyakwa na amũkũna makovi elĩ. Inya waku kũũsya? Inya wakwa kũnzya. Amwĩa eesĩte syana, nũndũ inyakwa alea syana syĩthi. Pia haraka ĩla ya kũkusanĩsya amũkũna, namo atũi mooka. Ĩla mookie nĩmamũtandĩkie na asemba athi. Aha. Ĩla nekalile kũu mũsyĩ mwei wa katano, nĩwe wanyenyekeie ambonethya nĩsyoke. Na nyie nasyoka ndũmĩa tikiti nooka Mombasa. Tũka Mombasa, nĩnookie neethĩa nĩwasyaie na madam ũngĩ vaa, o vaa vakuvĩ na vaa twĩkalaa. Na nĩweeaa kana tu. We, Ĩĩ. Nũndũ madam nĩnamũtaviw'e namwonw'a na naĩ mpaka vala ũĩ. Ĩĩ. Na andelesya kĩla kĩndũ. Ĩĩ. Na namũkũlya, ethĩa embonethya wendaa twĩka ata. Nĩ thĩna wakwa mũnene. Nũndũ vati vandũ ndonya ũthi, nenũka kwitũ inyakwa nũkũkĩa na mũtwaĩa syana amatishũaa vyũ, ũkethĩa ĩmeo na kũmoa akamoa. Okay, aha. Yu ĩthĩa nĩsangany'e ndona kwĩka ata, syana isyakwa ndona kũitia va ngathi ũthũkũma. Aya, kĩvandĩ kyakwa nĩwambenie. Nĩkĩ? Ĩla naendie ũsikata. Mũsikalĩ ũla waĩ vo amũkũnĩie, na ĩla wamũkũnĩie asya kĩvandĩ nĩwe wĩ nakyo na ndakanengane, na aũnĩ akwa asyoke kũelesya kĩtumi kya ũlea ũnengane. Na ndaathi avosya simũ, ĩla nasyokie ĩngĩ neeiwe, nendeeleela ũkoka kũelesya kĩ now'o makambandĩkĩa OB. Nanye ndanew'a nanoa nĩ kũtinda natie kĩvandĩ namwekea. Ndamũndethie nye ndona kwĩka ata nĩ na syana ilĩ sya twĩlĩtu nĩngũthĩna nĩ na message maingĩ nũndũ ona simũ nĩtũmĩa mbatoni simũ yakwa nĩwambenie. Na athi ekia kyoonĩ na ngũlũ. Simũ naũĩte ngili 26. Ĩĩ. Nye nendaa mũndethye ndonya ĩka ata syana ii syakwa inyakwa vaya nũkũilea embĩa ndatonya kũthi nditonya mũtaĩsya syana vyu nga akoawe nũndũ wa syana. Aya nake ĩla wesa kũka anyw'ĩte ngũna ũkethĩe ndombu wanyinyo vaa nzeng'ete nyĩ ndona kwĩka ata. Okay. Namba yake nĩwatũnenga? Ĩĩ, namba yake nĩnamũnenga. Aya, kwatĩĩa simũ vau. Kwatĩĩa simũ na pole, nĩtĩũkũvangĩthya. Na andũ ma mũthemba ũsu ĩmo twendaa. Ĩatendele namo nesa. Tenda ũneena na mũũme wa Mwende. Nauma. Auma makwatĩtwe ĩkya wene. Nauma sana. Call will continue after this important message. Urgently update Kuna mũndũ ata? registration details. Dial *106# to pick up updates or visit an Airtel outlet with your original ID. Kuma na police station ĩtawa ta ĩsu. Ezu ezuyu. The Airtel person you have called is not reachable. Mwende. Hello. Walipotiĩte polisi ĩva? Hello. Likoni. Likoni police station, eh? Na makwĩa wetele nginya ĩla ũkoka. Amũkũnĩie simũ. Amũkũnĩa simũ nũndũ athũkũmaa ngalĩnĩ. Athũkũmaa ngalĩ syĩva? Athũkũmaa na Nissan, Nissan nenda sya kũthi Mombasa. Oh, kũthi Mombasa. Kũka Ilovi kũthi Mombasa. Okay, okay, kambuni ĩva? Amũkũnĩa simũ. Amea nũkũka kwakya saa 2. Manewa nĩnũke kwakya saa 2 oka nũkany'e nake. Ĩla wookie akĩtia ũvote simũ na ambĩa ndeli. Akwĩa ata? Ambĩa ndeli na avote simũ na mĩthenya ĩndĩ ũtoka nyũmba. Ĩĩ. Nĩla nasyokie mambĩa neteele ĩla ũkwĩsa kũka ete tikiti tondũ nĩwadimitie kĩvandĩ nĩwe wĩ nakyo kĩkĩtĩte kwa. Naw'o makambandĩkĩa. Na ĩkũlya, matatũ isu ithũkũmaa nĩ kambuni ĩva? Nĩona ko ndamyona. Nĩkĩtaa kwĩwa ĩndĩ athũkũmaa ngalĩnĩ ĩla nĩsĩ nĩla wathũkũmaa tene Mash kwa lakini kuma uma kwona ndendaa ũmbonya athũkũmaa va. Na nĩkũlya. Ona ndĩnũka. Nũndũ ona ndĩnũka kavaa katwĩthĩa tikiti tũkae moi nake. Okay, akaĩva tikiti mũkaina ngalĩ tofauti. Okay. Yu wĩ kwake yu? Ĩĩ, nĩ kwake nyũmba. Nake inya aku atwĩa no kũkĩa ũisyoka nũndũ kwani kwa mwĩ atũi? Kwa mwĩ atũi? Tũi atũi, akĩtaa kũka kwitũ anyw'ĩte akamaumanga akatia amekĩthya aivu. Kwani wĩva? Mbũi Nzaũ. Mbũi Nzaũ. Kwoo nĩva? We kwoo kũla ũtwaĩtwe nĩva? Koni kya Mbeke. Kya Mbeke. Kya Mbeke, okay. Nũndũ twenda, okay. Okay, nĩ sawa sawa. Wenda ũmanya yu wĩka ata? Kĩveti kĩla kĩtũkĩthyoka tondũ nũkwĩkala ĩndavya. Ĩĩ. Nũkwĩkala ĩnĩtike ĩndĩ amu twĩ kwakwa kĩveti kĩla kĩngĩ kyoka nĩĩtha novete mĩio nesa kũmala. Inyake yu kana we? Inyake. Nĩwakũka. Aya, we ĩla twekokosana. Wĩthĩa nũkũmbĩa wona ĩ kĩveti ndesĩ aendete va ona ndesĩ asyaa nakwa nĩkĩ. Nĩwĩthĩa nĩngũseng'a nĩndonya kwĩkala vaa ngesa kwa amana. Na mayai kwenyu? Kwitũ nĩmaendie na inyake nĩwaendie kwitũ na mũtumĩa ũngĩ. Okay. Mũsyaĩte nake kana kamwe? Kelĩtu. Kelĩtu. Kwa kwatĩĩa vu tũsisye kana wĩthaa avingũa simũ. The person you have called is not reachable. Okay. Mwende. Nĩũkie wĩ off? Ĩĩ, wĩ off, nĩũkie. Auma ovu kwakya? Aumie saa 8 sya ũtukũ. Saa 8 sya ũtukũ. Na no mũtethasya? Kũtũtethya no twasya ũkũwa mũtu. Yani, we ndatũtethasya ũndũ ũtethasya kĩveti ũkethwa ikĩkwĩw'a kĩkĩanĩ. Nake mama ũũ ũnokie wethĩa nĩwasyaie nake. Nũũmũtethasya? Mama ũsu nĩnonaa message. Ĩla nesa kũkwata simũ yake, nĩnonaa o message amwĩkĩe o 300, o 200. Awenda nakwĩkĩĩa. Nyenda nambĩkĩa kĩndũ. Okay, eka tũũtethye na nĩtũneena naku saa 4 nĩ kana tũmanye ũndũ waĩlĩte kwĩka kuma vau. Tũũtavye ũndũ ũkwĩka. Lakini eka twamba ũkũtethya.